Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Dakeming, gipino donge kam ka·e chakchikani gimin aganatna gita namnikenga. Na·simangba anggitan chakchike kam ka·bo, jerangan anggita gipino donge kamrangko ka·e janggi tangengachim, bang·a neng·nikanirangko man·genchim ong·oba. Basakoba mandesan ong·e guale kamrangko ka·mana, indiba nokgipa baksa uichakgrike kamrangko ka·e janggi tanganian nambatgipa ong·a ine nikatna gita man·a. Basakoba nang·ni nokgiparang tangka paisarangchi nang·ni gisik ka·tongrangko namama namja uko dake niengnaba donga, indiba na·a ua tangka paisarangna na·a mikbokgija na·a namgipa cholon bewalo an·tangko onate, janggi tanganian nambatgipa ong·a ine nikatna gita man·a, aro na·a jeo donge kamrangko ka·e janggi tanggenchim ong·oba man·genchim ong·ode giljarangchi re·e bi·anirangko dake janggi tanganian nambatgipa ong·a ine aganna gita namnika. Unigimin jeo donggenchim ong·oba an·tangko onate janggi tanganian nambatgipa ong·a ine na·simangna aganna gita namnika. Sakantikon mitela.